Basodara dong, karmana kabar ini hari? Kita berdoa semua ada sehat dan sukacita, termasuk sukacita untuk dengar kebenaran firman Tuhan di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan ini hari sama-sama deng beta, Pendeta Lady Ganaman Sopu dari Sinode GMIT. Sebelum katong dengar Tuhan Allah pung mau, mari katong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, katong mau idop lurus iko Tuhan Allah pung mau. Dan terima kasih Tuhan Allah su tolong katong sampe ini hari. Katong mohon Tuhan tolong katong tarus supaya katong deka-deka dengan Tuhan Allah dan selalu ada di Tuhan Allah pung muka. Katong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak sekarang. Kasi katong Roh Barisi, Tuhan Allah, kasi katong roh mangarti supaya katong tau karmana idop yang bae iko Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Basodara dong, renungan ini hari katong ame dari buku renungan Wasiat Kekal dan dia pung judul Idop yang Sonde Babengko. Bacaan dari kitab Mazmur pasal 101. Nas yang jadi katong pusat renungan di kitab Mazmur pasal 101 ayat 2a. Dia pung bunyi, "Aku hendak memperhatikan hidup yang tidak bercela." Basodara dong, berapa tahun lalu ada partai politik besar ini negara yang kampanye deng slogan bilang sonde di korupsi. Tapi tar lama ju banya orang besar di itu partai kena tangkap, terus kena hukum penjara karena dong terbukti korupsi. Ini hal kasi kotong bukti tentang bikin pernyataan tolak perbuatan yang jahat, tapi kalo sonde dengan tulus hati dan sadar pung akibat. Mazmur pasal 101 pung isi ni ungkapan Raja Daud pung hati tentang dia berat sebelah pi perbuatan yang berkenan di Tuhan Allah. Di Tuhan, pemazmur bilang kalo dia mau perhatikan idop yang sonde babengko. Pemazmur tau kalo Tuhan hanya senang deng orang yang mau bikin iko Tuhan pung mau. Pemazmur bilang kalo dia benci perbuatan yang kotor ke orang dursila dong buat. Dong itu jadi murtad, dong tukang umpat, dong sombong, dong tukang tipu daya. Nah, beda deng orang dursila dong, pemazmur hanya mau menyanyi tentang Tuhan pung kasih setia dan hukum. Dia mau bikin lagu puji kas Tuhan dan dia mau idop deng tulus hati. Basodara dong, kira-kira pernah ko sonde basodara dong omong bilang son suka deng perbuatan-perbuatan yang babengko? Moga-moga itu pernyataan tu sonde hanya omong di mulut sa, tapi batul-batul omong dari hati deng sungguh-sungguh. Persis ke pemazmur, beta ajak katong untuk kasi tunju pi dunya karmana idop yang sonde babengko, supaya Tuhan Allah berkenan atas katong pung idop. Sodara dong, demikian renungan untuk katong ini hari. Moga-moga bisa memberkati mama bapa basodara semua. Mari katong berdoa ucap syukur pi Tuhan Allah. Katong berdoa. Terima kasih bambanya, Tuhan Allah, untuk Tuhan Allah pung kasih, Tuhan Allah pung firman, Tuhan Allah pung kehendak. Kasi kotong Tuhan Allah pung hati. Kotong mohon supaya kotong pung hati bisa terus lurus iko Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa dan ucap syukur pi Tuhan Allah, Bapa di sorga. Amin. Sodara dong, terima kasih e su dengar ini renungan. Beta mau minta tolong jangan lupa untuk like, subscribe, dan bagi kas orang laen ini video dong. Karena deng bagitu mama bapa su ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.